Ta pahambur beli la acara Pamaringu Eti la YKB GKI TV. Ba ndedi tarongu ya na pulung nai Miri, mala kata hamayang. Dou Miri mapadikanya na awang jangga dang na tana angu buru ndabana. Mbuhang manya parongu ya na pulu manang la lodu nahu. Ka pipi ari kama. Amin. Angu mbuhangku la tam nai Miri Yehu Karitu, na pulung na parongunda la lodu nahu rukuna na huri tau na ata lima nai Miri. Weling la Titu 1:5-9. Na papatandanda yedi akanan ndalar 7a ba wana: Na ama bokul kabunggur ia ya na tau na mapaluaku ya na parama nai Ala. Angu mbuhangku la tam nai Miri Yehu Karitu, ninya na haatu tau na manjadi ama bokul la kabunggur. Nda na parna a pamai la pauhi. Talanga ana ba namai jaka ningu tugasna. Lupa ningu ka ana haatu tau na mapanaunya. Tapi hawiang na tau wada: Ambu panau dunya. Hamu kinanya ma nanjadi ama bokul. Angu mbuhangku la tam nai Miri Yehu Karitu. Rukuna nuna, semoga nyuta nde ta alami a ya la lurinda. Dangu tau na mapani wada: Jaka ningu na manjadi ama bokulu la kabunggur, mahamu ma ya ka nuna. Ambu lalu matu-matu ndanya, ba ta tuntutu ya nggara na papalakun. Hamu kinanya ma nambuhang panjadi ama bokul. Na kananding yena nde na patubang nggara na pakariok na wai. Kanadu ba njadi ama bokul, na matanu ndeningu a pawili. Angu mbuhangku la tam nai Miri Yehu Karitu, la Titu 1:5-9 na pakaloka halanya rukuna huri la dalu njadi ama bokulu la kabunggur. Na cara luri na mahamu na tau na manjadi ama bokul, pingu mabidi wikina, a parukang njadi tau na mapalaku ya na mahamu. Jaka na lurina nde na patubang, hama duna ka ba nandimbaku ya na tau na mambuhang patanda ya Miri, dau nde na raka panjadi ama bokul. Ningu tau na mawana: Nde nggara ehi ana na huri lurina na mandepa ndening. Tuama mananya ka ba nambuhang panjadi ama bokul. Ningu mbui tau na mawana: Da tau ndapa ndia mbuhang panjadi ama bokul. Rukuna yena ta kanandi belinya budi. A tau na manjadi ama bokul kabunggur, nuna tau na maparukang pelangatakang palaku ya na mahamu. Dau nde na njadi ya watu sandungan duma tau hawiang. Amin. Mala kata hamayang. Miri, hala manya parong yena pulung, ka pipi ari kama. Ka ma palaku ya la lurima holodu-holodu. Amin. Angu mbuhangku, taka yohu ana pulung nai Miri, ambu maruambang lupa like, subscribe, ang pabirinya la angunda.